The man Akpeja. Akpeja, Akpeja. The man Akpeja. Ado. Akpeja, Akpeja. Ado. Akpeja, Akpejalistic, Akpeja. Kai. Ado, nenge m nyôr tar tom mbe vo va pite mo ki jam so. Nya shima u cie we. Musa tar toro. Deme. Kotumane. Deme, deme, Akpeja. Wo ma tar toro. Young woman, sit down. Ka ma tar toro. Tar toro sha heaven kingdom. Yeesh. Nenge. A lu tar toro, a i lôôgô lu mo tar toro va paa ki. Paa zwa. Man ka hanma wea ki a poor yemen ha? Ka Jukun zina ne? Akpeja, this is not my own. Shi. Nenge. Over Abuja, we ran news. Oh, Linus de Hwange. Tio, Hwange Tio. I know. Hwange Tio. I invite mo ye, I am a door Jehovah wicked witness. Ha, ba, ba, ba. I da nyôr shin ji ya pastor one. Those who are not married should say ayes. Those who are married should say noes. My eyes has not married. Hey! Gon kwase ne kpa ye, eyes has not married. Oh! Congratulations! Congratulations, ye. Akpeja, since yan wan dam yem je m fôr ngu a change m kurem ga. Hey! Kurem o ma i. Oh yes, oh yes, oh yes. You are not far from the truth. Yes. So m check kwagh ne yam, boki ka ayom ga o. Women's. Women's. Se ke Jehovah Witness mba yilan ye girl shin madam ka women's. Ngo ngo ka babies ga. Ka babies ga, ka women's. Hello. Okay, let me do a formatic and a formal introduction. Women's, this is Akpeja, one of Africa. Oh yes. Aluso we anokwa yô, yila we Akpejalistic, Akpejalistico. Akpeja. Meet Lucy. Lucy, Lucy. Lucy. Lucy zan full meaning na dey yin na. Lucifer. Lucifer, thank God. Second to God. Yes. Ngu kpolo Akpeja, ngu kpolo sana. Excuse me, listen. Listen. Also no. I don't know. Of course, of course. So, what can you do as a wife? As a wife, can you call her out for the testimony a good wife? Can you assembly? Women's, can you cook? Very well. You see? Wait. Very, very well. Very well. Very well. I mean, e on koko je kwa timana nure no. Women's, can you pound pounded cassava? I can pound it anyhow. U ungwa ga? Very well too. You see? Okay, then pine un, pine. Okay, okay. Women's, why, as u soo pele nu nahan, can you kwada ha? U fatyô u yôron u ya wo u lu a shima shima nahan wo no ya wo no na lick fingers. U soo pe ya kwe i yila er agenge. Woi. Genge. Agenge ka genge ken zwa bote jira. Yes. Zwa bote. Yes. Agenge. Yes. Wait. Shi ngina hana. Man shi. Ngiahi. Ngwa. Akamba ka butsuwe na tsuwe la. Enyi ngiahi. Oh, inga. That's what I said. Inga. Who must I call Alami Aboto? No, she's an educated elite. Yes. Okay, educated elite. Yes. Ka delete elite. A fa, a fa tagda kwate man no kpa ku wa mga la ga ro wo ga ya ro. The man Akpeja. Okay, okay, okay. Is somebody touching your current? Akpeja, Akpeja, Akpeja. Nenge. U nam ja moto mi ye. Nja moto? Yes. U soo we. U soo fo a fa mo. Akpeja. Usitu. Usitu. Ka keren ye gba gba tu sha praga. Me za, me ôr Aôndo je, me va jile va message. On. Yes. Hey, what got this? I see you later in the morning, then waga. Okay. Na ongo e wan Jamoto ga. Jamoto. Yes. Ima Kristu ga. Go, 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 Kristu ga. Akpeja, kporom kera. U nenge. Oh, yes, oh yes. Arushenu ya, arushenu ya lu ki France la ya da. Ma mo a baby ne mo sha se tango. Mo sha, show she what you can do. Tango ne, tango ne. Ya wan da yem je. Turn 360 degree. He dey now 90 degree, 50 degree. Akpeja. Ados. Cheke se nya. Oh, wo ko jari ki Jamoto ga. Jamoto. Se yem. Jamoto is coming. Jamoto will come. Adoo, Adoo. The man Akpeja. Adoo, Adoo. Akpeja, Akpejastic. Farewell. Go away. Women. Farewell. See you tomorrow. Man u na mo a na ijime nahan? Gema shi kenger. Okay. Mo a mo da tesen iyol, m hii duties a mbakwase. Ka u tesen di iyol mo nyôr ker ga ve. Yo. Yo, okay. Like this. Ka this way, okay, this way, this way. My goodness. Beautiful queen, I don't shima. Woman, she, shima ya. One person, beautiful queen, I don't shima. Woman, she, shima ya. Mama ga, Lucifer, Lucifer. Nenge nôngo due kwagh yam, mba mi ngô mba yevese mo 440 shin uya. Ah, nyum. Ngi one nahan ma u gba hingir je. Lucy, Lucy. Doho. Mama ga, ka genger u jiir shin ka ingahi? Ka ingahi ga. I yila i wela i ga. Ka egu, man shi su. Egu, man shi su. Iyue ki zwa Uke. Egu man su. Bebe a ka hin chon kwan. A ka la ka ki tar Uke. Hey! De m nenge iyue i Adoo kai ga. Wo fa ko ji kwatuma nor ne. Man alu ashe ngu yevese a yevese? Lu ashe ngu yevese ga ya. Tile. M hande bo. Or Tiv ga. Ka er ko nya tsembe tsembe. Or Tiv ne bende nya ngo na me test a nya first. Or Tiv shi we. Or Tiv in general. Aye. Ide. Dayo muhe. M ngu wa nya ne ken zwa ka m ngringo, m ngringo, m ngringo. De m ka lu a kwagh m nenge. Iyue ne ki. Ka nyi? Ka nyi la? Ah! Ka nyi? Ka nyi ngolo na kera u lu kwashi? Lucy! Ah! Lucifer! U gemam bua! U gemam bua! U gemam bua! Nje ne u hide u jiir jiir bar! U jiir jiir mkurem, u jiir jiir mkem, u tôô gusu, gusheshe, gususu, washimika. Wene i yua bar. Bende nenge, bende nenge. Ah! Mbu! I yua di i nyian kuran tsembelee ne. Anyi i yua bar. Sa bele. Ide kura kera. Mba me ko pe ya ma je. Ah! Nenge. Kwa mo i yua bar hen ga. Nenge. U ya ka ki ya gben ho wa ka ki lu kana u chan ye. Nenge, Lucifer. U ido tomato. Na, na, na. Na wa. Na wa. U ya ga. Alo go. M na wo ya lwani. Alo go ye ko nyon ya ga. U ya. U ya. A we bar a yua we, mo bar yua ga. Nenge. Ayira, nenge. U soo bar yange, u soo bar yange shi kan. Bar se yô, u soo lu a doo yange ugen bar yua ha yua ha bar kuma yô. Tesu akwa. Tesu ko kuta nya. Asa. Nenge. Fuck me. Fuck me. Ayo! Ayo! Ai! Asa! Ai! Ayo! Ko ya e Lucy, e Lucifer. Iwan kan ye. Hai. Nada. Go. Kura u kezina wou. Yem na kohol Adoo wa ga. Mo Akpeja ye, me fatyô u vôson kwase u gema num bua la ga. Wa ga. Kura ikav you yem. M soo ka ne ka u hingir wanga u kura ikav you yem. Nenge, ka we. Lucy shi ye Lucifer ne. Tôô u ken zenda wou yem ngwa ga. Me fatyô u eren kwase u jiir mo nungwa nungwa ga. Bar ma yua, mkem ma yua, mkurem ma yua. Hen atse kuma ga, u mo u jiir ka ituna i yua ne. Hanma kwagh wou cii ka yua, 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 yua. Bee mer i gba yua nahan. Kura ikav you yem ngwa ga. Her a kôr do. Baba, mo kpa m ngu yem ga. Be kura ikav you yem o. Hello, Adoo. Nom wou va nan ne gbuje han ikyaku. Nom wou? Oh my God. Nom wou? A na gba ya hen u ken we. A gbuje ma tsuan zuere kpa. Okay. Ngu ken we, ngu yem ma pe ga. Okay. Ira, ira do a va. Adoo kpa ngu van. Who is Adoo? Baba, mo kpa m ngu yem. Who is Adoo? Hey, hey, leave my leg. Pase nguhar, pase nguhar. Pase nguhar. Nemo, iya nemo. U keme me. Kemo ga ma yena mo lu mo. Pass ngwa. Me tsuwa ve mo zuwa o, pass ngwa. Tsuwa hen ci, yange va ya ze ya lu dido tsuwa ve mo. Pass ngwa. U za ma pe ga. Enga. A lu mira u kega. Pass ngwa. Litete, Litete. Oh baby, oh baby. Hey! Wetin dey solve that? Wetin dey happen? But I just dey, your one person come pass for here wey provoke me. Eyah, sorry. But you know say wetin I come, I mean man, na provoke person provoke me, I dey come o. Yeah. Mega. Lucy. When we go church, wey pastor say those in favour of marry should say ayes. Ayes. Wey say those who no marry should say no. No. From there, I come carry Lucy go give Akpejaa o. From Akpejaa come dey beat that girl, your friend Lucy. Na I say ma come carry battalion go, me, mo go deal with Akpejaa. So Akpejaa get mind wey dey beat Lucy. Don't worry. Me I dey, know say na that kind thing wey me I dey like. Ha! One man, wait. One man squad. Ma do exercise. Litete, Litete. You dey do press-up. Why you go do press-up? If I no do press-up now, you no go fit fight. Until I do this press-up now. Okay, so I fit, okay, fight well well. Do your press-up. Litete, Litete. Hey! Get up, mo dey go. Before I wait, ma carry my bottle. Abeg. Hey! Ubebe dey vex o. You don suffer today. Abeg take your own. Mo dey go. You don suffer today. Mo dey go. I tell you, ah, I go break your head one time. Abeg, you no worry. Na your head I go scatter am today. You dey craze? Abi you touch it? Boy, you no dey waka quick quick o. Where? I dey waka now. Where ma carry you? Okay. Wash your baby when be as much. Where? Say you come dey fall. Wait, your drink rush. Yeah, carry me, carry me, carry me. Hey, hey. We go direct Akpejaa. I say, I go break your head today. Ado, Ado. Engineer. Ado. O, ngu yem ana? U fa adua wase u Jehovah Wickedness, sorry. Se mba Jehovah Witness. Se yem adua ya. Pastor da pine: Those who don't want to marry and those who want marry. M tôô kwase m za na Akpejaa, Akpejaa assault. He dey insult kwase la. Kwase la a yilam. Yô, mo m za kua na, mo m hide mi mba. So, m yem ne battalion. Litete. Ado. Uh-huh. Ado, tile. Go scatter that place. Ado, tile. We tôô battalion wou haa ken de wou u yemen tya a mi. U fa ko amba short njinga. U fa ko short njinga. We su a ka se yem da wasu u ve ngun ne ma. Ngwa, ngoro se. Ka se yem ve kwa la ma punda ihwa ihwa. Na ya ngoro. Ado, Ado. Kwara. Akpejaa. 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 Akpejaa tu. What can she do? Tell you what, dog. You cannot do it. Come on, man. I'll break your head today. Wait, wait, wait. Hey. Excuse me, excuse me, excuse me. Akpejaa. Excuse me, excuse me. Akpejaa kwa de wo. Rita, tile, Rita, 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 tile. Tile, tile, tile. Sorry. Sorry. Akpejaa, I tell you that I'm going to bring your battalion. Give you the apology. Akpejaa, oh, no apology, no apology ga ga. Come here, we hang him. Oya, no apology. No. Excuse me, excuse me, excuse me. Excuse me. Give him your apology. Apologize. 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 Apologize to her. Okay. Excuse me, sir. Sorry, sir. Apologize. Sorry, sir. Ma, it's ma, ma. Ngu sir ga, ngu ma. Ma. Sorry, sorry, ma. Apologize, apologize. Anytime you want to touch you again, you will straight away. Ako anytime nga zame mo. Apologize, ma. Apologize, ma. Sorry, ma. Sorry, ma. I love you. Ka love you ga, ka tame we. Na love you, Toto. Tame we ya. This one was do, this one, yeah, yeah, this one, this one, I love you, Toto. Tame we, tame we, I love you, I do, oh. I love you, I do, I love. Apologize five times. Yeah, yeah. One, two, three, four,